Awulae nee mgbanyinli mba, Sanwu Baka nu Ahwea abusua yɛɛ ɔbo. Sanwu Baka nu Ahwea abusua yɛɛ ɔbo. Kɛ ɔvolɛ kɛ yɛda nko yɛaha edwɛkɛ ekyi. Agyefi Kwame, menrɛva Awulae ba, mɔɔ sɔ ɔbo. Agyefi Kwame, ɔde yɛ azɛlɛ zo. Agyefi Kwame, ɔde yɛ azɛlɛ zo. Kenle bie dedee, yɛ nee ye bahwe nwolɛ. Na yɛlɛ edwɛkɛ nsa yɛka yɛ abusua yia ne a. Mɔɔ dua nwo a, yemɔ a le kɛ Agyefi Kwame, saa ɛlie yɛ azɛlɛ ɛvi yɛ sa nu, 'cause yɛle kyengye. Ati ɛlie yɛ azɛlɛ ɛvi yɛ sa nu, yɛbahile kenle bie, kyengye ne abo. Mɔɔ tɔ zo nwiɔ, yɛ Bolɔfo amra mɔɔ bɛde yɛ azɛlɛ zo, yɛmaa bɛ azɛlɛ bɛdɔ. Bie rent. Kɛ ɔde biala na ɔle wɔ azɛlɛ. Debie biala mɔɔ ɔsɛ kɛ yɛ wɔ zo ne a, yɛ, ɛngyia tumi ɛnvi ɛleka biala. Mɔɔ tɔ zo nsa, awie biala mɔɔ bahɔ yeali azɛlɛ yeavi Agyefi Kwame asa nu, mɔɔ le Sanwu Baka nu azɛlɛ ne a, nwu ye kɛ kenle bie azɛlɛ ne yɛbalie yeavi wɔ sa nu. Yɛ edwɛkɛ nsa mɔɔ wɔ ɛkɛ ne yɛ. Mewie, akee mebamaa lɔya Adendɛ na yeaha azɛlɛ ne anwo edwɛkɛ.